Est-ce que là comme on parle, la Centrafrique il était cure-dent? Parce que je crois, aye ti ga gi président, on est ti débouze ti tene faya ga ti kotan, et ye gi wusu wusu ti fa zo zo na ndo goudron. Tene na fini arobene ala kiri ga na Soudan, ake impossible ti bumbia bamara na mouton. Kete ya passé, il profite, il bumba ye tout. Mo hunda zo ti ndini mo la mo chaye mbi na nduku. Atuse, zango mbe na sese bikala, lakue gi bira, mbeni, kuala, tengo zo fango zo ti kue na ni na ndo ala ta vrai ita ti mo. Mo delo na rotaka, adugu wande ga ti buya ni na te. Iba casque beba te na kunja wela. Bongo sala go kaso eke bala gina. Kongo so ala go kaso gi business ti ana gbata. Là comme on parle, aleke kodoro na ngombe. Là comme on Là comme on parle, ba kodoro ni atenge. Là quoi kumbe ta jaleke da ti sese. Est-ce que là comme on parle, aleke kodoro na ngombe? Là comme on parle, Centrafrique sala ange. Là comme on parle, kodoro ti mbi na mo ni atenge. Là quoi kumbe ta jaleke da ti sese. Est-ce que là comme on parle, pembe na long ake tere malgré que la kue ala tiri ala te tere. Est-ce que là comme on parle, tera kui na ya ti tere. Là comme on parle, Melissa fa la mer na guerre. Là quoi que bon, ti bata ngombe na dame bata ngombe. Ka dame bata ngbo na da. Est-ce que là comme on parle, plus na moins aga plus? Là comme on parle, président africain la conscience. Là comme on parle, lo sara ka ti payer bourse. Puisque lo digi dia lo za na Suisse. Est-ce que là comme on parle, sous l'arabe la bien na ngbako. Mais couvre ton le beau, le big style de macaco. Là comme on parle, bongo la blague na sapeur. Là comme on parle, aboureke na ya ti lake. Là comme on parle, Bamenda Abobakar. Singila, ala kangbi limo so, ita, ala tokua ni kue na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango. Mbi zengba ala, mbi tene na ala nzoni laposo na ala so kue ayeke baa mbi na ngoi so, na ndo so ala yeke daa. Jackson Kemba, Thierry Birali na sese ti Lyon, Bambara mbi zengba mo, Gabin mbi zengba mo, Pierrette Imat mbi zengba mo, Juif Noir na mbage ti Note. Mozoko ti zange na be ti ala. Usna, Usna be ngambe ti mbi, mbi zengba mo na mbage ti sese ti Be Afrika. Mozoko so ala londo ti ma so, so ala yeke ma na ngoi so, ayeke ti ngambe ti ala, Abdoula Kava, Sava so lo yeke na mbage ti Toulouse. Singila. Aita, amolenge ti kodro, baba, mama, sewa ti Be Afrika, ala so kue ayeke baa mbi na ngoi so, mbi zengba ala, mbi mu na ala singila mingi, singila so ala ko kapa gbani gbani, ala ga na ndö ti limo ti e ti ma atënë so kue e yeke tene na ngoi so. E tene na ala nzoni gango, nzoni gango na ndö ti kerembese ti e ti laso, na ndö ti limo ti e. Ala za e mingo mozoko ni, mozoko ni angba ti tambula, so kue so gi Abdoula Kava, Sava si ala yeke ma lo, lo tene ni yeke sara ti ni ngia pepe. Ye kue so ni yeke sara ayeke titene mozoko ti kodro ti e, sese ti Be Afrika, ague na dawa. Kozoni na ye kue, a-ita ti mbi, amolenge ti kodro, amolenge ti Be Afrika, mbi hunda na ala titene ala kangbi limo so. Ala tokua ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, na ndö ti ye kue so ayeke abongbi ti patara titene amolenge ti kodro ako kapa gbani gbani aga si ama tënë ti kodro so laso e yeke tene. E tene laso e bongbi ala senge senge pepe, tënë ti so ala kue ahinga so e yeke sara ka alimo ti e na laposo pepe, me limo ti e ti laso e tene ayeke limo so ayeke mu lege na e na ala titene e pasura ya ti gbungo li na ndö ti ye so ayeke tambula na ngoi so na ya ti kodro ti e, sese ti Be Afrika. Na lege so awabadale zo, ala leke tere ti ala, ala bondo tere ti ala, ala yeke gue daa titene ala gbu li ti ala na lege wa si ala gboto yamba dutingo ti gbia ti kodro na ndö ti Be Afrika. Tongaso amu aussi na ala lege titene ala aussi ala gboto dutingo ti ala na badale zo. Ala yeke na ya ti kota gbungo li so ague na ala titene ala sara ye so e iri na yanga ti mbuzu poto e tene proposition de loi constitutionnelle, titene ala baa na lege wa si gbia ti kodro alingbi ti duti na ndö ti ngende gbia ti lo na peko ti so ngangu ti lo ahunzi, so kodro amu na lo amiro. Lo ngba gi na ndö ti kodro ngbii kodro ti e alekere mandako ti dengo gapa ti gango gbia jusqu'à zo so alingbi ti ga gbia fade amu na lo nge, lo mu ngende gbia ni na lo, wala ayeke lo, lo ngba na ndö ti ngende gbia ni. Baa, e na ala yeke gue daa titene e gbu li ti e na ndö ni. Nda ti kota tënë so e yeke tene, nda ti so gbe ti atënë so kue laso e yeke tene ane ngangu. Ye oko so e hunda na ala, a-ita, amolenge ti kodro, ala kangbi limo so. Ala toka ni na ndö ti govo sango so ayeke WhatsApp, ala toka ni na ndö ti lenga sango so ayeke Messenger, na ndö ti kerembese so ayeke Facebook, na ndö ti litro singa sango so ayeke Twitter, ti mu lege na amolenge ti kodro titene ala ma. Ala hinga fani mingi tongana ye so ayeke tënë ti kodro, ngangu atënë ti kodro, e yeke baa zo asigi pepe. Amolenge ti kodro ayeke sigi ape. Meke ayeke tene atënë ti minimini, tënë ti kulusu wala kalison ti azo, tënë ti aye ti kirikiri, mo baa zo ayeke sigi gbani gbani. Me tënë ti kodro e yeke sigi pepe, me ayo ti e ahon ndo mbeni. Na pekoni e yeke dema mbage na mbage, e yeke kasa ndo mbage na mbage. Ayeke nzoni na ngoi so mbi yeke sara tënë, e luti na ndö ti gere ti e, e mu disposition ti e. Centrafricain, mo yeke na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti e. Mo yeke na sese ti Beafrika, mo yeke na ya ti dunia mobimba, mo yeke ma mbi. Tënë so mbi yeke tene ayeke kota tënë. Mbi tene tënë ni fani mingi. Lakue mbi yeke kiri na ndö ni. Me ti so laso mbi yeke tene so, tongana e ma ni nzoni pepe, e yeke gi na le titene e toto. E yeke toto ande, toto ti e alingbi ti we pepe. Mbi sara ando limo. Na ya ti limo so mbi sara lani, mbi tene, a-ita, amolenge ti kodro, ala ye, ala ye pepe, e yeke gue na lege ti ye so a iri ni atene transition. Ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so mbi na mo laa e ye transition ni ape. Mais transition ni ayeke akota azo ti li ti kodro ti e laa imposé ni na e. Mais ala ye ti yeda pepe. E baa na kodro sese ti RDC so ayeke République Démocratique ti Congo. Mo mu zo tongana gbia ti kodro sese ti RDC so laso lo za ngende gbia ti lo. Tënë ti so amolenge ti kodro asoro lo encore mbeni pepe. Lo za ni na zo wa? Lo za ni na Tshisekedi. Est-ce que Kabila, amolenge ti Beafrika so kue ayeke baa mbi, acentrafricain so kue ayeke baa mbi, est-ce que Kabila ahinga ndo alingbi na Touadéra? Est-ce que Kabila ayeke na ndara na kode alingbi na Touadéra? Est-ce que Kabila amanda mbeti asi na mbeni niveau so alingbi na ti Touadéra? Jamais. Gbia ti kodro ti sese Beafrika, Faustin Archange Touadéra ahinga ndo ahon Kabila. Lo yeke na makanda ahon Kabila. Me asara tongana nyen? Lo prévoir. Mais Touadéra aprévoir ape. Asara tongana nyen? Lo mu disposition. Mais Touadéra amu disposition pepe. Ngbanga ti so ambunzu atene na yanga ti mbunzu poto, gouverner c'est prévoir. Est-ce que Touadéra prévoir? Lo prévoir ape. Kabila ahinga so ni yeke gue na élection. Tongana lo yeke na pata oku, lo te pata use, lo bata pata ota. Nda ti élection. Gi so lo yeke na ndö ti ngende gbia, lo hinga que acontester lo. Bendo ti gigi ama na be na lo pepe. Lo mu disposition ti lo. Lo yeke na pata oku, lo te pata use, lo za pata ota. Na ngoi so Kabila atene alingbi awe, kodro ti ni alingbi ti de gapa ti gue na élection. Tënë ti nyen laa bendo ti gigi atene na lo? Union européenne atene non, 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 e yeke prêt ape. E yeke na ngoi so e yeke daa, e lingbi ti futa dengo gapa ti ya ti kodro ti mo pepe, mo lingbi ti ku. E ye ni alingbi ti tambula tongana ti so be ti ala aye. Kabila atene wataka ti ala. Baa, ni bata nginza na tere ni ti gue na élection. Ala ye ou ala ye pepe, nginza ti kodro ti ni wani ni yeke futa na élection. Amolenge ti kodro ayeke gue na élection. Et puis tongana ayeke ni oningba na ndö ti ngende gbia, ayeke ni pepe. Mbeni zo nde amu kodro. Est-ce que ala baa bendo ti gigi azi yanga? Est-ce que ala baa mbeni zo atiri bira na Kabila? Parce que élection afait partie ti ye so a iri na yanga ti mbunzu poto souveraineté ti kodro. Ayeke tongana ti so mo molenge ti kodro na yanga da ti mo, mo zingo na ndapre, mbeni zo si ayeke ga ayeke futa na mo, ayeke mu na mo nginza ti kobe ti yanga da ti mo ti laa oko oko. Mais mo yeke na personnalité ape. Kabila atene na bendo ti gigi atene, ça ne va pas se faire, ça ne va pas se passer comme ça. Lo wani lo futa élection ti lo. Même si tongana e na ala kue e baa na ngoi so élection ahunzi, dunia mobimba ti contester. Mais mbeni zo ape ti dekongo ti so pepe. Même si Tshisekedi ayeke zo so Kabila laa afabriquer lo, mais lo fabriquer lo na propre mosoro ti lo. Na lege so atanga ti akamba kite kue ayeke lekere fade tere titene zo so aso benda ayeke Fayulu. Kabila alekere kue na ndara na kode ti lo. Zo so aga na ndö ti ngende gbia ayeke zo wa? Ayeke Tshisekedi. Même si azo adema tongana nyen, ala yeda. Et laso gbia ti kodro ti sese RDC ayeke zo wa? Ayeke Tshisekedi. Parce que Kabila laa afinancer élection. Lo wara pata oku, lo bata pata ota, lo te pata use. Mais président Touadéra, lo mu kodro depuis 2015. Lo deba yanga ti lo na 2016. Depuis 2016 so, tant lo wara pato oko, lo te pato use, lo bata pato ota, lo organiser élection na ya ti kodro ti lo. Est-ce que ayeke tongaso? Ayeke tongaso ape. Donc lo ke ku fade zua titene aga organiser élection na ya ti kodro ti lo so lo yeke mathématicien, so lo hinga ndo, so lo hinga théorème ti Pythagore, ti Mole, ti Thalès, lo hinga akota chercheur, lo hinga ala kue so. Lo ye ku fade zua titene aga organiser élection na place ti lo. Ayeke na lo titene lo mu disposition. Ayeke na lo titene lo londo na ya ni, si kodro ti e ague na élection, gi so mandat ti lo ayeke hunzi, il dégage pas. Ayeke na mbeni zo ape. Est-ce que lo mu disposition? Lo mu disposition. Lo ke ku bendo ti gigi. Tant ti so apayer na lo, amu toujours, ala laa ke futa salaire. Lo ke ku bendo ti gigi titene alekere ye kue na lo. Amu na lo beurre, nginza ti beurre, na awali na azo ti kango beurre ni kue. Il veut le beurre, l'argent du beurre et la fermière en mariage. Il veut tout. Mais bendo ti gigi apeut ti mu na lo ape. Et comme bendo ti gigi apeut ti mu na lo pepe, na ya ti agbungo li ti e, na ya ti abango ndo ti e, e baa so tongana e keba pepe, e ke gue na transition. Sauf que le président Touadéra, lo ye transition ni pepe. Mais en réalité, ayeke ye so lo ye ti tene laa si. Mais lo ye si akamba kite, akamba poroso asara tënë ti transition pepe. Lo ye ti fa na dunia mobimba atene ni ye ti gue na élection. Mais ala laa ayeke sara tënë ti transition alors que nzara ti be ti lo laa. Ala baa laso ye so lo yeke sara. Lo pusu a-opposant, lo pusu a-leader politique kue titene mo so mo sara tënë ti transition na yanga ti mo, amu mo atene mo wato ti kodro, que mo ye kodro pepe. Alors que tënë ti transition ni ayeke réalité. Ala baa laso. Stratégiquement, lo yeke gue na lege ti transition. Mbi tene depuis toujours na ala amolenge ti kodro so ayeke baa mbi. Mais vraiment, président Touadéra, mbi ye lo mingi. Mbi ye lo ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so, na ngoi so lo pensé que lo yeke réfléchir, e, e yeke réfléchir ape. C'est pour cela que mbi ye lo. Mbi ye lo parce que na ngoi so lo yeke réfléchir, lo pensé que mo so mo baa mbi so mo réfléchir ape, a-opposant ayeke réfléchir ape, a-leader politique ti kodro ti e ayeke réfléchir ape. Et puis mbi ye lo plus ngbanga ti nyen, ala yeke hunda mbi. Ayeke ngbanga ti so lo yeke stratège. Ala hinga président Touadéra, lo yeke dekongo ape, lo yeke sara tënë ape. Parce que mo zo so mo sara tënë ape, mo yeke zo so mo yeke dangereux. Mo so mo yeke mu initiative ti ye pepe, mo yeke zo so mo yeke dangereux. Aye kue so e yeke sara, atënë so kue e yeke tene, ayeke ni laa si président Touadéra ayeke servir tere ti lo na ni, lo yeke frapper e na ni. Parce que lo yeke dekongo ape. Ambeni azo apenser atene lo yeke na ndö ti internet pepe. Lo yeke na ndö ti gbanda tere pepe. Lo yeke na ndö ti kerembese pepe. Mais mbi ti rassurer ala laso so ala yeke baa mbi so. Président Touadéra, lo yeke baa kerembese ti e tous les jours. Lo hinga atënë ti akerembese ti e kue. Parce que a-réponse so ngoro gbia ti lo ayeke mu ayeke par rapport na atënë so e yeke tene. Ambeni abanza atene gbia ti kodro ayeke ma e pepe, lo ma e kue. C'est pour ça lo yeke anticiper. Parce que laso e na ala e peut ti évaluer atënë so kue mbi tene na ndö ti kerembese. Ala rappeler, azo so aye suivre mbi régulièrement. Il y a de cela une année, une année et demie, mbi tene, mbi tene e keba pepe e gue na transition. Ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so ndokua so ayeke lekere gere ti dengo mandako ti gango gbia so ayeke ANE, lo yeke na apialo ti kua ti lo so a iri ni atene chronogramme d'action. Et tongana lo zia chronogramme d'action ti lo ni na sese, ti londo na ngoi tongaso ti si na ngoi tongaso lo yeke sara tongaso. Mais so e baa, lo wara mosoro pepe. Lo lekere gere ti kua ti lo ni pepe. Lo yeke na amosoro ti pialo ti lo ni pepe. Ye ni ayeke ngangu, baa e yeke gue na transition. Il y a cela une année et demie mbi tene ni. Ambeni atene, transition ti nyen? Wataka, e tene so mo e tene so ayeke tënë ti kirikiri laa, e peut gue na transition pepe, e yeke gue na élection. Lo gbia ti kodro lo wani na ya ti tënë so lo tene na amolenge ti kodro atene, ambeni na ya ti atënë ti ala atene transition, transition ayeke daa pepe, e yeke gue na élection. Lo tene ni, gbia ti kodro laa lo rassurer zo. So ti tene nyen? Mbi so mbi sara tënë so mbi zo ti wataka. Asi na ngu oko so mbi baa jour pour jour lango ti tene e gue na élection, mbi dekongo mbi tene ange. Baa lani mbi tene, me ngoi so mbi tene na ala so, baa ye ni ayeke ngangu. Tongana e sara ngia pepe, e yeke risquer ti linda na transition. Asara nze use wala nze ota tongaso, mbi sara ambeni alimo na peko ti tere. Tongana ala so kue ayeke baa ka mbi bi na ala, ala yeke baa limo ni, ala yeke dabe ti ala. Mbi fa na ala so, baa apialo ti kua ti kundu so ayeke lekere gere ti dengo gapa ti gango gbia ti kodro so ayeke ANE. Aye ni ayeke limité. Lo lekere ando tongaso, lo sara tongaso pepe. Tongana e keba pepe, baa e yeke linda na ya ti ye so aye ni atene vide constitutionnel. Et tongana e linda na ya ti vide constitutionnel, e yeke si ande na même niveau so gbia ti kodro ti e sese Beafrika lo yeke duti ande tongana reine d'Angleterre. Opposition laa ayeke lekere aye ni. Mokonzi ti ngoro-gbia ayeke lo so lo yeke londo na mbage ti kamba kite. Et puis ayeke leke titene e gue na lege ti élection. Mbi fa peko ti aye ni na peko na peko na peko. Me a-ita, amolenge ti Beafrika, ayapakara na apakara so kue ala yeke baa mbi. Mbi ye ti sara na ala mbeni révélation so ayeke ti so. E baa e tene gbia ti kodro ayeke ma e pepe. E baa e tene akota zo ti kodro ayeke ma e pepe. Me ala yeke ma e kue. Sauf que atënë ti e so e yeke tene so, ni laa ala yeke mu ni, ala yeke lekere ni na ya ti ambeni anzembe, anzenze, na ndipri. Ndipri ni ayeke anzenze so yanga ni ayeke ota osio ti de na e, ti de na amolenge ti kodro, ti de na ala so kue abaa tene ala yeke abuba zo. Mbeni kota tapande ni ayeke ti so, mbi kiri na ala kete, ala baa tiri ti so awabadalezo atumba lo so lo yeke ngbere mokonzi ti badalezo na ndö ti ngende-gbia ti badalezo so ayeke Abdoul Karim Mekassoua. Ala baa lani ya ti tumbango lo. Nyen laa ala sara nyen? Ala tingbi tere. Awabadalezo atene, lo nzingiza, lo sara so, lo sara so, lo sara kirikiri, kodro alinda du, ani ye encore pepe, ani ye ti tumba lo. Ala tene ni, me ala yeke na andara kue pepe, ala yeke na akode kue pepe, ala hinga comment ala peut ti tumba lo ape. Ye nyen si asi nyen? Lo so lo yeke wamungo wango na lo na lege ti taa-tënë, so ayeke conseiller ti ngbere mokonzi ti badalezo so ayeke Jean-François Akandji Kombe, mbi dabe ti e, e kue e dabe ti e, ala kue abaa lani mbeti so lo sara. Lo su mbeni yongoro mbeti so lo fa tongana nyen si alingbi ti tumba mokonzi ti badalezo. Lo su ti lo ni na lege ti ndara, na lege ti kode. Lo tene tongana ala mu lege so, ayeke wataka. Ti tumba lo ayeke na lege tongaso. Ngbanga ti so, mama ndia ti kodro ti e aleke tongaso. Mo diko so ayeke tongaso. Mo baa so ayeke tongaso. Titene atumba lo ayeke na lege so, me na ni na bango ndo ti ni, na lege so ayeke ngangu. Ngbanga ti so, kota mbeti ti kodro ti e abata lo tongaso, tongaso, tongaso. Me ye nyen si akota zo ti kodro ti e, awabadalezo ti kodro ti e asara? Ayeke gi atënë so, ambeti so lo so lo yeke wamungo wango na lege ti taa-tënë ti ngbere mokonzi ti badalezo so ayeke Jean-François Akandji Kombe asara. Ni laa ala mu ni, ala lekere ya ni ngbii, ala ngba ala de Mekassoua, ala bi lo na tere ni. En réalité, na ya ti ngoro-gbia, na tere ti gbia ti kodro, azo ayeke gbu li ti ala pepe, ala yeke réfléchir pepe, ala yeke sara effort pepe. Me ayeke dekongo ti mbi na mo laa ayeke mu lege na ala ti leke tere ti ala ti de e kue na sese. A-analyse so kue atene, mama Kerembese, Kerembese atene, tokana mbi. Ala mu analyse ti Kerembese ni. Ala ma ni ngbii. Ala tourner analyse ni. Ala de ya ti opposition. Ala de ya ti majorité. Ala de ya ti azo so aye ti tiri bira na ala. Ala arranger tere ti ala. Ala duti. Mbi sara ni mbeni analyse, mbeni limo, mbeni gbungo li, so mbi fa na lege wa. Ngangu ti ngbere-gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda. Ala wani aréfléchir ngbii, ala créer tënë ti coup d'État na ndö ti lo. Ala yeke de lo ande. Ala yeke obligé ti de lo, et puis ala yeke de lo. So ti tene tongana François Bozizé Yangouvonda na azo so angoro lo akpengba tere ti ala ape, Touadéra ayeke de lo. Après lo, ala yeke de Dologuélé, ala yeke de Meckassoua, ala yeke de azo so tout apenser que ayeke na ya ti code 2020, ala yeke de ala. Parce que ala yeke réfléchir ape. Mais gi ayeke gi atënë so e tene, ala yeke récupérer ni ti pika na ala. C'est des stratèges. Ala réfléchir na ndö ti tënë ti transition. Ala hinga bien que e yeke gue na transition. Que ala ye ou ala ye pepe. Ala yeke na mosoro ti élection pepe. ANE, lo yeke na ngangu pepe. Mandat ti ANE ayeke hunzi na décembre 2020. Ça veut dire que naturellement, opposition ayeke hunda na ANE so ti tene lo gi ndo ti lo, lo gue daa. Ala créer mbeni fini ANE ti lekere gere ti manda koni. Ala hinga so tout. Ala hinga que ala yeke na moyen pepe. Ala hinga que même kete moyen so ala yeke wara ni so apermettre na ala titene ala gue na élection pepe. Ala yeke conscient na ni tout. Ala réfléchir ngbii. Covid-19 aga. Transition so président Touadéra aye ni pepe so lo ke ni na yanga ti lo so. Laso Covid-19 aga, ayeke mbeni alibi tongaso atene na yanga ti mbuzu poto ti sara tënë ti transition, mais ala ti tene transition pepe, mais ala tene il faut aprévoir. Il faut aprévoir. Azo adoit ti réfléchir na ni parce que ayeke ye so adoit ti si. Il faut aprévoir. Ala baa comment na Bangui azo ayeke réfléchir. A utiliser Covid-19 aga alibi politique. Alibi politique. Et puis ala ka tene tere ti ala. Mbi ye ala comprendre ni, ala comprendre enjeu so e yeke na ya ni so. Et tongana ala comprendre enjeu ni, ala yeke hinga comment Touadéra ayeke frapper, comment Touadéra ayeke intelligent. Débat na ndö ti proposition ti loi so adéputé actuellement ayeke initier na ya ti kodro ti e. Azo so kue ayeke sigi atene ani yeke ajuriste, bango ndo ti opposition, bango ndo ti aconstitutionnaliste, gbungo li ti ala. Pouvoir ti Bangui ayeke réfléchir yeke minutieusement na ni. Laso ala baa ayeke adéputé, awabadalezo la alondo na li ti ala kue, ayeke Dimbélé la ayeke dekongo, ala yeke ma. Ça veut dire que après Dimbélé, mbeni deuxième front ayeke londo. Deuxième front so lo yeke londo, lo yeke londo na peko ti a-analyse juridique so aconstitutionnaliste asara. Gendo so ayeke ti frapper biani et puis c'est tout. Ala baa comment pouvoir ti Bangui ayeke réfléchir. Ala yeke tiri ape. Mais ayeke tiri ti mbi na mo, ayeke ngangu ti mbi na mo si ala yeke utiliser ni ti kinda na e. Ils sont intelligents. Ils sont intelligents. Tënë ti transition so mbi tene laso ape. Mbi tene ni parce que mbi tene ni ape. Parce que ayeke aréalité. Ayeke ye so aye si. Ala kinda Meckassoua ndali ti ngangu ti azo so ayeke na tere ti Meckassoua. Ayeke ndali ti Meckassoua ape. Ayeke azo so, ayeke awandara so angoro Meckassoua. Ala laa, tellement que ala exprimer ndara na kode ni, ala mu gi ndara na kode ni, ala lekere ya ni, et puis ala kinda Meckassoua. Mais laso so mbi na ala e sara tënë so, Cour des comptes ague na ya ti bembengo ndo ti lo, abaa so Meckassoua anzi nginza pepe. Meckassoua asara kirikiri pepe. En temps normal, ala doit ti mu lo, akiri na lo na palasi ti lo, atene: Président, pardon, e accusé mo à tort et à travers. Baa laso Cour des comptes atene mo nzi nginza pepe, mo sara ye oko pepe. Kiri na palasi ti mo. Est-ce que akiri na lo? Akiri na lo pepe. Est-ce que mbeni wabadalezo alondo ahunda pardon? Zo oko ahunda pardon pepe. Est-ce que officiellement Assemblée nationale a excusé tere ti ala na tere ti lo? Mbeni zo oko a excusé pepe. Aga normal. Et puis, en avant, c'est en avant. Yala, yala. Baa réalité ti kodro ti e. Mbi ye si amolenge ti kodro ahinga danger so e yeke gue na ni. Président Touadéra ayeke suivre e. Azo so kue angoro lo ayeke suivre e. A-analyse so kue e sara so ala yeke suivre. Mbi douter depuis début ni jusqu'à si na mbeni ngoi, mbi douter encore ape. Ayeke ge si mbi comprendre, parce que mbeni ministre a confier na mbi, atene na mbi atene: Kerembesse, atënë ti mo so tout mo tene so, e ma ni. Parfois e ke sara tënë na ndö ni, e ke sara kua ti e par rapport na ni. Mais mo, e fa lako na mo que ayeke atënë ti mo so mo tene so laa e sara kua na ni ape. Parce que e mu mo tongana zo so ayeke tiri bira na e. Et tongana e fa na mo, ayeke sara si peut-être mê ti mo ayeke londo. Mbi tene na lo, mbi tene non, lo gi be ti lo ape. Mbi hinga que ala yeke ma mbi. Mbi hinga depuis. Parce que ambeni atënë ayeke daa so mbi tene ni, mbi baa comment ala yeke sara na kua. Mais mawa ni ayeke ti so tongana zo alondo asara tënë, ça veut dire que lo yeke na apialo ti kua ni. Kiri mo ga mo baa zo ni, sara orgueil pepe. Ala peut ti ga ti baa mbi atene: Kerembesse o, mo tene so, mo tene so, pourquoi mo tene ni? Aidé e, e sara kua ni. Même si mo ye ti dekongo, aidé e, e sara kua ni, fade mo dekongo ti mo senge. Ka mbi yeke aidé ala, mbi fa na ala pourquoi. Mais ala préféré raccourci, c'est pour cela que ala ke aboutir jamais. Dunia so ayeke tongaso. Ala baa, ala comprendre pourquoi na ya ti kodro ti e, e sara surplace. Parce que azo aye ti accepter compétence ti amba ti ala pepe. Ala aye ti accepter abango ndo, gbungo li ti amba ti ala pepe. Mbi iri mbeni constitutionnaliste. Ala yeke hinga ande lo. Mbi yeke fa ande iri ti lo plus tard. Jour so mbi yeke wara lo na ya ti limo, mbi yeke fa na ala pourquoi. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, lo diko constitution ti kodro ti e. Lo comprendre ni. Lo hinga aye ni. Mais ye so anzere na mbi, lo yeke na ya ti mbeni bango li so, bango ndo so apermettre na mbi laso titene mbi duti fier na lo encore davantage. Lo tene mbi atene: Kerembesse, ngambe ti ni, tënë na ndö ti constitution ti kodro ti e so président Touadéra na afomba lo na aka ti gbe ti lo, na awabada-halezo ayeke gi na ngoi so ti mu zembe ti suru na ya ni so, ni yeke zi yanga fade fade so pepe. Ni baa azo so kue mbage na mbage ayeke tiri ti zi yanga so, me ni yeke zi yanga ape. Tongana ni zi yanga na ngoi so, ala yeke mu tënë ti yanga ti ni ti lekere na tere ti ala, ti sara pasi na mama ndia ti kodro ti e so ayeke constitution. Me ni yeke ku gi ngoi ni so ala yeke gue ti do ya ni ti doroko ni, so azo kue abaa atene ala yeke na ndara kue na akode kue awe. Ayeke ge laa si ni yeke sigi na tënë titene amolenge ti kodro ayeke ma ni. Ngbanga ti so ala na Bangui kâ, ala yeke gigi titene e dekongo awe, e mu tënë ti yanga ti e awe, ala mu ni, ala tiri bira na e. Lo sara mbi plaisir. Lo zi le ti mbi. Ayeke ge laa si mbi sara tongana ti so Platon atene na ni réminiscence, mbi rappeler na aye so kue mbi sara. Mbi rappeler na atënë so kue atambula na ya ti li ti mbi, akota awabada-halezo, ambeni agbenyogbia atene na mbi. Mbi comprendre que na Bangui ala yeke mu atiri ti atënë ti yanga ti e, ala yeke pika na e. Mais atënë so kue e tene so, a-ita, amolenge ti kodro, e tene ni parce que e hinga ndo e hon ala kâ ape. E tene ni parce que e yeke na ndara e hon ala kâ ape. E tene ni parce que e yeke na mbeni souci oko, ayeke titene kodro ti e ague na dawa. Ayeke titene e duti nzoni ya. E kiri kete na ya ti limo ti dunia ti e so ahon ma. Ala dabe ti ala lani na ngbere gbia ti kodro so ayeke Kolingba. Tongana lo londo ti sara ye so e iri ni atene coup d'État, ambeni azo laa ahanda lo, ambeni azo laa apusu lo. Mais temps so lo retrouver tere ti lo na Ouganda, pasi ti lo, lo kangbi ni na azo wa? Lo kangbi ni na azo so kue? Lo kangbi gi ni na amolenge ti lo na asewa ti lo. Azo so kue ayeke na ndo wa? Ala kue agirisa. Et pourtant bira atene: no, gbia kiri mo mu kodro. Ala baa ni. E gue na mbage ti ngbere gbia ti kodro so, fini ti lo ayeke encore mbeni pepe, so ayeke Ange Félix Patassé. Lo yeke lani na pouvoir. Lo peut ti sara ambeni aconcession so apermettre na lo titene lo bata ngende gbia ti lo, et puis mbi na mo e duti nzoni, et puis lo aidé kodro, kodro ague na dawa. Agba ti azo amu lo, apusu lo atene il faut lo mu position, il faut lo sara so, il faut lo mu décision ti so, il faut lo sara so. Mais tongana lo yeke encore mbeni pepe na ndö ti ngende gbia so, lo retrouver tere ti lo na Lomé, Zo oke laa airi lo? Zo oke laa amu contact na lo? Zo oke laa agi peko ti amolenge ti lo atene aye, baa kozo molenge ti mo ti koli laa, Patou? Baa akozo amenge ti mo ti wali laa, avike azo so agi peko ti ala. Aga na ala ngunza, aga na, zo oke laa airi ala ti ma nouvelle ti ala? Sylvain o, Jean Christian o, zo oke laa agi peko ti ala? Zo oke laa airi ngbere gbia ti kodro, paix à son âme, ti mu nouvelle ti lo? Et pourtant, ala so apusu lo lani ti mu adécision so, ala kue ayeke na ndo wa? Bon, ton mbi tene tënë ti Kolingba, mbi tene tënë ti ngbere gbia ti kodro Kolingba, ngbere gbia ti kodro Patassé, ala kui awe. E sara tënë ti avivant. Bozizé, ngbere gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda, lo ngba en vie. Ala pusu nduru na tere ti lo. Ça, c'est pas politique. Ala hunda lo. Oui, ngbere gbia ti kodro, ton so mo quitter mbata ti gbia, mo londo ngbii, mo retrouver tere ti mo na Ouganda, zo oke laa airi mo? Zo oke laa agi ti wara nouvelle ti mo? Zo oke laa apika patara na mo? Zo oke laa agi ti hinga? Ala yeke mama. Azo kue akpe lo. Zo ti iringo lo ayeke pepe. Zo ti gi ti wara nouvelle ti amenge ti lo ayeke pepe. Zo oko ayeke pepe. Zo oko ada ape. Et pourtant, biri so atene na lo atene non, ye zo ton so ape, mu zo ton so ape, sara sioni na zo ton so, sara ye ton so. Azo na tere ti lo ayeke encourager titene lo de azo, gi lo oko laa lo hinga na Nzapa ti lo adécision so lo mu. Mais e sara tënë ti gbia ti kodro ti kete ngoi so ayeke Djotodia. 9 mois. Lo yeke gbia ti kodro. Lo yeke laso na Lomé. Ala hunda lo ma. Azo oke laa airi lo? Pouvoir ti Bangui. Mbi sara lani mbeni limo, ala ma ni, so lo dema tere, atene ni prêter nginza na État centrafricain na temps so ni yeke gbia ti kodro. Nginza ni apermettre titene afuta salaire, asara deux trois ye, ni ye mbeni ye ape, akiri na ni nginza ti ni. Est-ce que laa oko akiri na lo nginza so? Titene pouvoir ti Bangui a utiliser lo ton mbeni appât ti descendre image ti ngbere gbia ti kodro so, François Bozizé, amu lo ague na ni na Be Afrika. Asara mise en scène so kue asara so. Mais laso so e na ala e sara tënë so, zo oke na ya ti pouvoir ti Bangui ayeke iri lo? Est-ce que même président Touadéra ayeke iri lo, agi ti mu nouvelle ti lo, lo lango nzoni, lo zingo nzoni? Est-ce que nginza ti lo so lani lo dekongo na ndo ni so akiri na ni na lo? Jamais, wataka. A utiliser lo, et puis c'est tout. Alingbi awe. Mais azo so laa na tere ti lo ton so lo yeke gbia ti kodro so, ala kue ayeke na ndo, est-ce que ala yeke iri lo? Ambeni même lo mu téléphone ti iri ala, ala décrocher ape. Baa réalité ti kodro laa. Mbi tene ni senge ape parce que président Touadéra laso so mbi sara tene ni, aCentrafricain ama mbi. Ton lo keba ape, kekereke, lo yeke retrouver tere ti lo na exil. Tongana ngbere gbia ti kodro Patassé, lo yeke retrouver tere ti lo na exil. Tongana ngbere gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda, lo yeke retrouver tere ti lo na exil. Tongana ngbere gbia ti kodro ti kete ngoi Djotodia. Même azo so laso ayeke dekongo, atika ti ge. Adu Dimbélé ti sara kua so Dimbélé ayeke sara actuellement so. Parce que mbeni kua nde so Dimbélé apeut ti sara ahon so lo yeke sara so aye daa ape. Sans baba, sans mama, lo yeke béret vert. Il faut lo tika, lo ti ge si lo vivre. Dimbélé ayeke sara gbalukuma ti lo na politique et puis lo yeke avancer na ni. So ayeke kota gbalukuma. Et puis mbeni zo ahinga ti sara mara ti gbalukuma so ti hongo Dimbélé aye daa ape. Parce que laso président Touadéra ahinga que Dimbele so apeut ti sara tënë tongana ti so lo sara so na ngoi so lo sara so pepe. Il faut zo nde aduti Dimbele. Spécialiste ti gbalukuma. Gbalukuma. Docteur en gbalukuma. Na ya ti kodro ti e, gbalukuma politique, c'est Dimbele. Ti londo ti dekongo. Na e réfléchir na article 151 ti constitution, atene que même premier ministre, président de la République, adéputé, apeut ti londo, a anticiper ndali ti Covid-19. Ni laa e tene e réfléchir, e yeke déjà na 108 députés awe, a ceci, a cela. Mais tënë ti Dimbele so, e ma ni depuis toujours. Sauf que Dimbele ayeke gbia ti kodro ape. Et donc tongana ye ni abe na ya ti kodro, ayeke gi gbia ti kodro laa e gi lo, ayeke gi Dimbele ape. Et Dimbele ayeke prêt titene tongana d'ici demain ti be lo kuku à genoux. Mais gbia ti kodro apeut ti londo akuku à genoux ape. Réalité so e ye titene amolenge ti kodro aréfléchir laa, baa réalité ni laa. Est-ce que tënë ti transition so ayeke mbeni fini tënë, sigingo ni laa wala asigi depuis ando? Et mo zo so mo yeke kota molenge ti kodro, mo occuper aposte, ou mo yeke zo so mo yeke réfléchir, mo hinga mo tene tongana kundu so ayeke lekere gere ti dengo ga parti gango gbia ti kodro so ayeke ANE amu disposition ti lo pepe. Tënë ti so lo yeke na mosoro pepe. Ahon pepe e yeke linda na ya ti transition. Donc zo kue ahinga so e yeke linda fade na ya ti transition, ayeke fini ye ape. Est-ce que e besoin titene atene coronavirus? Mais coronavirus ni aga lawa? Na ya ti kodro ti e, même so coronavirus afa zo oko ka, e yeke dekongo titene population amu disposition ti lo. Même si pic ni ayeke ga ande. Mais avant coronavirus ni so ANE ni asara nyen? Si gi coronavirus ni aga awe si ANE ni adoit ti sara ye. So vene laa. Agba ti aye ayeke daa titene aleke gere ni. Kozoni na ye kue, ANE ni adoit ti changer ni. Use ni, tongana achanger ANE ni. Mais transition ayeke ye so ayeke inévitable. Parce que apialo ti ANE, ala mu même gi chronogramme ti ANE so lo wani lo sara na maboko ti lo. Ala baa ni marge de manœuvre ayeke daa ape. So kete erreur e glissé. ANE afa so depuis le 10 janvier asara ye so a iri ni atene recensement général na ya ti kodro ti e. Laso e yeke na 10 avril, e hon 10 avril awe. 3 mois plus tard ade asara ni pepe. Or recensement, tongana dès que asara recensement na ya ti kodro ti e, na ya ti 3 mois so ayeke mu so asara ni, il faut arevoir aussi recensement ni, parce que adoublon ayeke daa. Dès que arevoir recensement ni, akiri na ndö ti terrain ti confirmer. Après so aconfirmer na ndö ti terrain, il faut asigi na ye so a iri ni atene carte ti aélecteur par rapport na recensement général so. De même que gi lege ti sigi na carte ti aélecteur, il faudrait que na niveau ti ANE ala sara fractionnement ti abureau de vote. Dès que ala sara fractionnement ti abureau de vote ni, il faut aleader politique kue attester, ala so kue ayeke degapa, ala attester. Et puis ge asara ye so a iri ni atene convocation ti corps électoral. Avant même titene asara convocation ni, ala doit ti rassurer tere ti ala, assurer tere ti ala que acarte d'électeur so, aélecteur ni kue awara ni. Ayeke mu au moins temps 2 à 3 mois. Zo kue ahinga so ayeke possible pepe. Abesoin titene aku o ceci, coronavirus la aga si ala yeke réfléchir, parce que mieux vaut prévenir. Non! Ala mu e tongana abuba zo jamais. Ala toka a-éclaireur. Et a-éclaireur ni ayeke a-équipe so ayeke na gbe ti gere ti Dimbele ti ga ti sara travail ti terrain. Et ye so mbi ye titene aCentrafricain ahinga ayeke so wa? Étape ayeke use na ya ti kua so ayeke tambula ti mo so. Kozo étape ni ayeke so apusu adéputé na ndö ti terrain. So na li ti ala mo yeke wara kota wa mauru so ayeke gbalukuma ti agbalukuma ti adéputé so ayeke Dimbele. Lo yeke londo ti dekongo. Oui, nda ti coronavirus, ceci, projet de loi. Mais projet de loi ni so, na ngoi so mbi na ala e sara tënë so, déjà arédigé ni awe. Déjà ye ni kue ala caler ni awe. Mais ala ti zia forme na ye ni. Donc aDimbele na équipe lo ayeke dekongo. Kozoni laa. Use ye ni ayeke ti so, kozoni si projet ti loi so ayeke gue na dawa ti Assemblée titene amolenge ti kodro so ayeke awabadale zo adekongo na ndö ni. Oko projet ti loi so, proposition ti loi so, mbi gbu gere ti ala parce que projet ayeke londo na mbage ti akota zo ti kodro, ayeke autorité politique, Proposition, ayeke adéputé, il faut e lekere ya ni. Faut aterme ni aduti confus na ya ni pepe ti azo acomprendre. Donc use, proposition ni ala yeke toka ni na niveau ti Cour constitutionnelle. Ayeke ge si na niveau ti Cour constitutionnelle ala yeke baa constitutionnalité ti loi ni. De même que nginza ayeke tambula ande, ayeke tambula ngangu na mbai ti badalezo. Oko anginza ni so ayeke tambula na mbai ti Cour constitutionnelle ti vo a esprit ti adéputé na ti vo a esprit ti amembre ti Cour constitutionnelle titene ye ni so apasse. Une fois que apasse gi na débat, que ala ye ou ala ye pepe, ayeke adopte ni parce que adéputé ti e, ambeni andumba seke ti lingbi na adéputé ti e kâ ayeke pepe. Mbi za na ya ti mbeni limo so ala baa ni. Mbi tene adéputé ti kodro ti e, même tongana ato ti iri ala amu na ala 1 million, atene ala wani ala gbu coronavirus so ayeke sionge diti. Tongana bozo na maboko ti ala, ala linda ya ti da ti zo oko oko ala kangbi ni. Adéputé ti kodro ti e ayeke sara parce que ala yeke na conscience ape. Et puis ala fa na e que ala yeke na conscience ape. Ye kue avo ala vongo titene ala vote loi. Nda ti so ala ga député, mais ala ga député nda ti nyen? Ti vote loi, ti contrôler ngoro-gbia. Mais titene ala vote loi, il faut avo ala. Il faut amu ala, ague na ala tongana abébé na Boali. Avo susu, agbu susu na le ti ngu. Amu bavoir aza na go ti ala. Amu asusu ni, amu ale ti susu ni, apara ti susu ni, aza na yanga ti ala, akpakara ambeni na tere ti ala tongana crème. Aza ala na ndö ti gbogbo, ape pupu na tere ti ala atene mbeni gbia ada ape, gbia ti e gi mo oko. Mbeni gbia ada ape, gbia ti e gi mo oko. Afa anzene ti ala, afa akua ti yanga ti ala, afa akua ti hon ti ala, tongana ala yeke na ni. Akanga amapia na tere ti ala. Ayu na ala akanzago, akaba. Ti londo na Boali kâ ti kiri na Bangui. Agi ambeni angawi ti gozo amu na ala. Mo ti baa so kekereke ala vote loi. Mais tongana amu na ala ni pepe so, ala yeke vote loi ape. Mais awara ma awabadalezo wala si Nzapa amu na e so. Mais Nzapa o, nyere e sara na mo si e mérité, e mérité ambeni amara ti azo tongaso adéputé? Et puis adéputé so si atene ala laa ague ti réfléchir na avenir ti kodro, titene ala proroger mandat. Mandat ti ala laa ala gue ti proroger ni wala ayeke mandat ti e? So e ma atene na ya ti ye ni kue ala yeke proroger ni pour 2 ans so, ayeke mandat ti ala wala mandat ti acentrafricain, titene acentrafricain abaa nzoni? Titene akiri avo ala vongo si ala vote loi. La oko na ya ti kodro ti e, depuis toujours, même so kodro ati so, la oko e wara mbeni assemblée tongana assemblée so e wara na gbe ti mandat so pepe. Même kudu fara lani lo sara ye ti mauru ti lo so ayeke kudu fara lo oko. Mais ti so ni so ague ngbi aga, on dirait aga mbeni yoro. Ala kue. Il faut avo ala. Ala kue. Et puis avo ala ngbi ayeke nga gi ala ti majorité ape. Ala yeke vo ngbi avo azo ti opposition, c'est-à-dire que amokonzi ti opposition na gbe ti le ti ala ayeke baa comment ake vo adéputé ti ala, ayeke na ngangu ti zi yanga ape ti sara tënë ape. Laso même atene aopposition ama tere, ala peut ti contrôler adéputé ti ala ape. Parce que adéputé ti ala ayeke vivre na nginza. Ah, et puis ayeke denga kongo ape. Atene na adéputé atene baa nginza ni laa na ndö ti table so. Mo so mo ye ni mo ga o. Aza nginza ni aleke tere ti ala gbu, abillet ti ala na ngonda. Ayeke 2 500 000. Mo so mo ye nginza ni, mo ga, mo mu 1 500 000. Et puis dès que mo vote loi ni, mo ga, mo fa photo na mo mu tanga ti 1 million ni. Sinon ape mo mu 1 500 000 ni mo te awe, demain mo kiri na tanga ti 1 million ni o. Aza billet ti ala na ngonda. Et puis ala londo na le ti adéputé ti ala, na le ti amokonzi ti akamba poroso ti ala ni, ala gue ala mu nginza ni. Ake ala so laa ahunda titene destinée ti Centrafrique aconfie ni na ala. Wataka ti ala. Mandat ti gbia ti kodro ni ake hunzi na mars 2021, ti ala kue ake hunzi na mars 2021. Seul ye so apeut ti passer, même si ala ye ou ala ye pepe, ala doit ti réfléchir na ndö ni, ake titene aforce vive de la nation, y compris majorité, opposition, classe politique, asociété civile aréfléchir ti baa comment apeut ti mu ngangu na gbia ti kodro, ti mu ngangu na gbia ti kodro, lo ngba na ndö ti kodro ni. Mais premier ministre ni aduti mbeni zo so opposition ou tanga ti aforce vive de la nation kue laa si achoisir lo na pialo biaku ti londo tonso ti si tonso ayeke tonso. Et puis ala validé ni, aduti tongana mama ndia ti kodro ti e. Mais titene alondo ague na assemblée acorrompu, e yeke na ya ni ape. E hinga ala kue. E hinga ala kue. Ala besoin, est-ce que ala réfléchir? Ti ala gi nginza. Ti ala gi nginza. Ça là, c'est terminé. Ayeke na ala fa titene ala réfléchir. Tongana ala yeke na ndara, anginza so kue ala yeke te tongana karako depuis début ti mandat so, ala zia fa na tere ni. Ala zia na tere ni. Ala mu 500 millions, 500 millions azia na tere ni. Ka ala organiser élection ti ala. Ka ge so, opposition ou pas opposition, ala plier ala kue na verdict ti urne. Parce que ala yeke na nginza. Bendo ti gigi adekongo ape. Ala tene oui, ani réserver nginza 500 millions chaque mois, 10 mois ça fait combien? 10 mois, ça fait 5 milliards. 20 mois, ça fait 10 milliards. 30 mois, 30 mois, 15 milliards. 40 mois, ça fait combien? 40 mois, ça fait combien? Ala organiser élection. Ala besoin nginza ti bendo ti gigi ape. 5 ans, ala organiser élection. Économie ayeke akongba. Ka ge so ala yeke organiser élection législative, municipale, sénatoriale, ala organiser ni kue. Donc ala yeke ku titene bendo ti gigi la amu na ala nginza titene ala sara élection sénatoriale, municipale na ye so kue. Vene ti ala, titene ala continuer ti nommer amaire ni, ti nommer asénateur ni. Vene ti ala, ala sara gi ti be ti ala. Kodro so ayeke prévoir, ayeke tongaso la lo sara kua ti lo. Et comme ala hinga kua, ala prévoir pepe, ala ti créer aye, ala ti gi a-astuce. Ala ti jouer na ndö ti conseil, na ndö ti pensée ti amolenge ti kodro. E kue e hinga. E kue e hinga que ala est conscient que ye ahunzi awe. Ala est conscient que ala peut pepe. Mais actuellement ala yeke gi na lege kue ti diviser opposition politique. Sauf que laso tongana ala baa COD 2020, mbi ye ala azo ti majorité présidentielle, akomanse na président Touadéra, ala baa ni. Ala baa COD 2020. Azo so kue ayeke na ya ti COD 2020 so ayeke azo so naturellement lakue ala peut bungbi place oko. Parce que ye mingi adiviser ala. Mais laso zo so a unir ala ayeke Touadéra, ayeke président Touadéra. Ayeke azo so ayeke na tête ti président Touadéra. Et COD 2020 ni ayeke ga ande fort parce que ala comprendre que faiblesse ti ala. Touadéra hinga ni, président Touadéra hinga ni. Lo yeke utiliser faiblesse ala ti frapper ala. Et donc ala yeke obligé titene ala compacter ala tere ti ala. Et e risque ande si na même niveau so la oko e vivre na ya ti kodro ti e ape, tout sauf le président Touadéra. Et tongana e si na niveau so, c'est-à-dire que n'importe qui peut devenir président chez nous, rien que pour combattre Touadéra. Et ça, e besoin ni pepe. Parce que adéfi so a imposer na kodro ti e ayeke ngangu. Ye so e ye ayeke titene akota zo ti kodro ti e acomprendre ni. Mais président Touadéra, tënë so mbi ti tene, mbi tene na lo ni parce que lo quand même baba ti molenge. Lo yeke na asewa, asewa ti lo ahinga lo. Temps so lo yeke londo lani ti ga gbia ti kodro so, mbi pense gi lo oko laa lo hinga. Temps so lo yeke sara tënë ni na tere ti lo, afamille ti lo oko laa alondo. Mais ala so alondo lani dès le début ti soutenir lo so, laso na tere ti lo mo baa c'est comme si ala yeke effacé, ala existe pepe. Ala so aconstituer kozo corridor so angoro lo, ayeke ala so bira kora na lo pepe. Mais laso ala yeke na tere ti lo parce que ala ye tene lo duti na place so lo yeke daa, tout simplement parce que ala yeke wara kobe, ala yeke te. Mbi baa limo so atambula na ndö ti gbanda tere, achoqué mbi. Est-ce que Inamo so ayeke famille ti président Touadéra, DG ti douane, lo besoin ti bi nginza tongana ti so lo yeke bi so? Même si lo gagne 10 millions, lo besoin ti bi nginza et puis atene Inamo wa, alo ya bi maboko gi wa, sali lo baa mingi biza na po gi wa. Est-ce que Inamo, ta Inamo so, lo besoin ti bi nginza tongana ti so lo bi so? Il y a de cela 10 ans, lo bi nginza la oko? Est-ce que 20 ans plus tard ande lo bi ande nginza? 2 ans après mandat ti président Touadéra, lo yeke bi ande nginza? Pourquoi lo yeke bi nginza tongaso? Mais chaque fois so lo bi nginza so, zo la lo exposer lo. Ayeke président Touadéra. Mais est-ce que nature ti aNgbaka Mandja la, aNgbaka Mandja so mbi hinga, so mbi hinga mbi pika kate ti mbi, asara so lo sara so ape? ANgbaka Mandja so mbi hinga, asara so lo sara so ape? Pourquoi lo sara so? Lo manda so na peko ti zo wa? Parce que Ngbaka Mandja, qui dit Ngbaka Mandja, mais c'est la discrétion. ANgbaka Mandja ye discrétion. Ngbaka Mandja aduti ge mo hinga, mo de baa Ngbaka Mandja agi ape. Lo wara so na ndo wa? Lo wa lo e bi nginza. Mais tongana mo ti gi ti hinga, aanda lo, azo la apusu lo. Sara so, sara so. Donc laso azo ake anda ala Ngbaka Mandja titene ala exposé tere ti ala. Kekereke aye ti be so gi ala la ngba da. Ala baa Damara so. Damara, mo peut ti sara ya ti Damara kue na 30 minutes, 1 heure de temps mo hunzi ya ti Damara. Mbi yeke londo ando na séminaire ti Sibut. Tongana dès que e yeke londo na Sibut titene e ga e si Damara, mbi tene toujours na chauffeur ni, lo ga lo baa place ti suya so na croisement ti Damara ge. So abaa ndo na tere ti station so, lo garé ge. Mbi yeke londo ge. Il faut tout temps mbi si, mbi ko mbi bara baba ti mbi défunt, baba ti mbi so aye Tony Fio. Parce que so ake voisin ti directement na Sika la. Mbi londo ge ti linda na lo jusqu'à na yanga da ti lo kâ, mbi yeke sara au moins gi même pas 1 minute. Même pas 1 minute. Même pas 1 minute. Donc mbi hinga Ngbaka Mandja, akota, anengo ni, mbi hinga ala tout. Mais Ngbaka Mandja tongana ti so e na mo asara so ape. Pourquoi? Parce que il faut régime ti président Touadéra alinda du. Mais lakue président Touadéra amu kodro so ake Ngbaka Mandja la amu na lo ape. Lo wa la lo tira. Mais ala imaginer comment laso ndali ti mbeni Ngbaka Mandja so amu kodro, Damara doit ti gbi, ayeke tongana nyen? Ayeke gi Touadéra, azo kue na toto. Pouvoir, Nzapa ayeke mu na zo. Tongana Nzapa la amu na lo pouvoir so lo ga gbia ti kodro, peut-être e hinga pepe, e ke ni. Mais mo gbu ni ma. Tongana jour so Nzapa azi na ti ti mo, mo zia nga na zo so adoit ti mu ni. Atiri ti so ayeke gue so, ati so Dimbélé ayeke de so. Est-ce que Dimbélé adekongo so ndali ti Touadéra, président Touadéra, lo de gi ndali ti lo? Parce que Dimbélé lo yeke sara ye so airi na politique atene dumba seke poroso. Donc lo yeke sara dumba ti politique. Biri lo yeke dekongo na ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda. Laso lo yeke dekongo na gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra. Ala imaginer un seul instant tongana kekereke Faustin Archange Touadéra ayeke daa ape. Kekereke ti lo na poroso ayeke tongana nyen? C'est pour ça que lo yeke gbu ni. Lo yeke gbu ni na alege kue. Mais lo pensé na Centrafrique ape. Lo pensé na amolenge ti kodro ape. Lo pensé na acentrafricain so ayeke na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti e ape. Nzoni waporoso so aye kodro ti lo, ye kue so lo doit ti sara ayeke nyen? Titene na président Touadéra atene oui. Contexte ti 2020 so ayeke contexte ti 2010 ape. Laso e yeke na combien de groupes armés na ya ti kodro ti e? E yeke na adifficulté oke na ya ti kodro ti e? Bongbi amolenge ti kodro kue. Akamba poroso asara na mo proposition. Mu proposition so ayeke juste. Parce que ala ye ou ala ye pepe, e yeke linda na ya ti ye so airi ni atene blocage politique. E yeke si na ya ti mbeni ngangu crise politique. Et tongana e linda na ya ti crise politique ni, ayeke ge si e na ala kue e yeke linda na ya ti cas de figure so lani mbi tene na ya ti mbeni limo ti mbi, ayeke mu ala kue na ya ti avion. Laso mbi peut fa na ala ndo so ala yeke gue daa. Et puis mbi hinga ndo ni. Ayeke Tchad. Parce que président Déby aga actuellement tongana patron ti Afrique. Patron ti Afrique centrale. Encore na ti so lo londo ti pika ya ti Boko Haram so. Ala yeke gue kâ. Mais ala yeke londo ti gue kâ so, est-ce que président Touadéra na président Déby ama tere nzoni? Ye ni apassé temps. Ayeke ge la si ala yeke hinga songo ti Déby. Tongana ala arrivé ti décider ni na Centrafrique pepe, si ayeke Afrique centrale la doit ti mu maboko. Ala hinga bien tongana Afrique centrale adoit ti décider, yongoro maboko ayeke sigi daa, ti awande ayeke daa. Ça veut dire que Déby ayeke mu kua ti lo. Et ge ala yeke baa ya ni. Mbi tene ni toujours, ayeke ye so ayeke si mbi acentrafricain anoté ni. Chaque fois so mbi sara analyse ala noté ni. Ayeke so mais ayeke réel. Parce que e préféré tene analyse aduti réel. E ayeke ge. Président Touadéra ayeke perdre maboko na ndö ti kodro ni. Azo kue ayeke perdre maboko. Tout simplement parce que ambeni asioni azo ayeke mu wango ndali ti apropre intérêt ti ala, ayeke ndali ti kodro. Or président Touadéra ayeke koli so lo yeke accroché tere ti lo na ye oko pepe. Même kekereke, lo perdre pouvoir, lo peut kiri lo gbu craie lo fa mbeti. Adi na lo ye oko pepe. Mais azo so amu pouvoir ti lo ayeke dekongo. Mo mu zo tongana yaya ti mbi Inamo so, ta Inamo. Mo ye président Touadéra. Zo so asara mo si mo ga DG. Tongana ayeke président Touadéra ape ayeke zo wa? Abako lo bi ngiza. Adekongo gbia tene Inamo ye lo yere gi maboko. Wa. Lo baa même le ti ngiza ni ape. Wa. Mais et puis ala baa ngiza ni ayeke abillet ti 10 000. Mais lo yeke gagné OK. Ge zo ahinga tene mo ye ti ngiza. Mo besoin ti bi amara ti ngiza so. Et puis wa ni ayeke nga gi wa oko ape. Presque 100 wa. 10 000 la lo yeke bi so, ambeni ti lo bi ni gbani. Sa ti so lo bi na ni. Protéger pouvoir ti ita ti mo ni ma. Protéger pouvoir ti koya ti mo ni ma. Tongana Touadéra ayeke koya ti mo ni ma, protéger ni ma Inamo. Nyen laa mo fa que pouvoir ni ayeke pouvoir ti nzi so? Nyen laa mo fa tongaso? Ala comprendre pourquoi président Touadéra ayeke baa pasi. Azo laa alondo ayo pepe, ayeke apropre asewa ti lo laa ayeke fâ lo. Ala fa na mbi mbeni wande so ahinga na ya ti pouvoir ti président Touadéra so abi ngiza tongaso, tant ti so koya ti lo, cousin ti lo Inamo abi. Ala fa na mbi ma. Wande abi ngiza ape. Est-ce que laso même zo apeut sanctionner Inamo? Mo ye sanctionner, azo alondo atene na koya la. Ita la. En attendant, lo lu pouvoir ni awe. Baa réalité ni. E ayeke amara ti a-Inamo so. Ayeke amara ti a-Kengu gba mo nyon. Tongana a-Dimbele so, a-Dumba Seke en poroso so, ayeke ala laa si ayeke dekongo ti gue na président Touadéra na lege ti erreur. Titene lo mu ambeni adécision so laoko lo mu pepe. Parce que apeut ti be. Parce que apeut ti ga loro na ya ti kodro ti e, ngombe angba mingi na ya ti kodro ti e. A-intérêt ayeke mingi. Laso zo kue ayeke luti na peko ti aye. Me tongana e si na mbeni niveau so aga kirikiri ayeke ga loro. Il faut a-Centrafricain aduti conscient na ni. C'est dangereux. Ye so ayeke tambula na ya ti kodro ti e. Tongana e ye kodro ti e, e ye président Touadéra, e mu nzoni wango. E na lo, e na azo so kue ayeke mu maboko na kodro ti e. Seul ye so e peut tene e sara laa. Tongana e ye kodro ti e, e duti na ya ti taa-tënë. E duti na ya ti taa-tënë. Mais discours so mbi tene so, azo mingi apeut ti yeda pepe. Parce que ayeke toucher intérêt ti azo. Mais e zia d'abord intérêt ti kodro na devant. Tongana une fois que i zia intérêt ti kodro na devant awe, ayeke bien, ayeke aider kodro ti e titene kodro ti e ague na devant. Aye so kue ayeke tambula mbage na mbage. Seul ye so e peut ti sara na ngoi so ayeke nyen? Ayeke titene gbia ti kodro abongbi amolenge ti kodro, aforce vive de la nation. Lo zia ala na sese titene ala réfléchir na lege wa si e lingbi titene e gboto ya ti poroso ti kodro ti e wala transition so ayeke passé tongana nyen. Il faut aforce vive de la nation. Lo passé par assemblée pepe. Parce que e hinga que assemblée ti e, il y a que des corrompus là-bas. Zo tout ayeke conscient. Ye kue il faut avo na ala bongo. Ague na ala na Boali, ala lango na ndö ti gbogbo kâ, asukula ala ndö ti peko ti ala, avo na ala fini poro, avo na ala fini bongo, avo na ala fini kulusu, amu na ala kobe ala te. Si ge, si ala peut titene ala sara mbeni ye. Ati so ni so ahunzi awe. Adoit la oko ti exister pepe. Amolenge ti kodro ahunda ala. Force vive de la nation. Ndali ti ye so e yeke gue daa so, transition ni abesoin encore ti douter pepe. Que ala ye ou ala ye pepe, e yeke linda transition. Mais dès que e linda transition ni, ayeke tambula tongana nyen? Ayeke ge si aforce vive de la nation adoit ti réfléchir. E yeke conscient que aleader politique ti e, chaque fois so adoit ti mu responsabilité ti ala, ayeke mu responsabilité ti ala ape. Même si tongana pouvoir en place ague dangbi, atravailler ala au corps. Mais il faut pouvoir en place acomprendre que astratégie ti débauchage so ala yeke utiliser actuellement ayeke fini ape. E baa lani na temps ti ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda. Stratégie ti débauchage so a existé. Plupart ti aleader ti aturugu kpale lani Bangui ayeke mu na ala amoyen. Na temps ti ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda ayeke débaucher ala. Mais fin de fin nyen laa apassé? Ala ga ayeke wara ye ti te so ala yeke baa ndo biani, ayeke mu astratégie ti ya ni, atokua ni na abase ti ala. Mais temps so Seleka aga so, est-ce que mbeni zo aluti? Zo aluti ape. E ti tene na président Touadéra, mbi laa oko mbi communiqué na ndö ni ape. Mais mbi hinga comment na tere ti lo, na ya ti kundu ti lo, ambeni azo so angoro lo, ala ye ti militariser pouvoir ti lo. Mbi hinga comment ayeke recruter azo, aplace so ayeke recruter azo daa, so atokua jusqu'à na Angola, comment azo ni ague, comment ye ni apassé, mbi hinga ni. Mais azo ni so ayeke gi acentrafricain laa, na mbi a diriya oko pepe. Ye so président François Bozizé Yangouvonda asara ni na 12 ans, militaire, chef d'état-major, watongolo oku, en 12 ans, malgré so lo yeke gbia ti kodro, lo dirigé kodro d'une main de fer, lo perdre pouvoir lo du jour au lendemain, ake lo so lo yeke civil, so lo yeke professeur, wandara, laa na 5 ans lo peut ti gbugburu kodro, ti bloquer kodro pepe. A-enjeu politique ti ya ti kodro ti e so adépassé 5 ans ti mandat ti lo so. Adépassé ni énormément. A-enjeu politique ti kodro ti e, mo bongbi ni na géopolitique, na géostratégie ti sous-région, adépassé 5 ans ti politique ti lo so énormément. Seul moyen so e doit ti sigi daa ayeke titene amolenge ti kodro kue aduti place oko, aréfléchir place oko titene ala zi kodro ti e so na dawa. Tongana lo lâcher a-ita ti lo, amolenge ti kodro ti Be Afrika, ala so ayeke afomba lo ti sous-région ayeke sara na lo laa oko cadeau pepe. Laa oko cadeau pepe. E ye so pepe. E ye si acentrafricain aréfléchir. Mbi pensé laso ayeke samedi saint. Kekereke ayeke Pâques. Même si na ya ti confinement, mo so mo yeke wamabe, Nzapa existe. Ala sara tënë na président Touadéra. Lo yeke na abio ti kate, amama ti e, ala sara tënë na lo. Parce que na ya ti ye so tongana loro aga, zo wa laa ayeke kpe si zo wa laa ayeke ngba? Zo wa laa lo yeke mu na peko ti lo si zo wa laa ayeke ngba? Mbi tene na ala toujours, hélicoptère ti kpengo ni so ayeke gi oko. Tongana aga ti kpe awe so, ayeke hunda mo gbia ti kodro ti tene mo choisir azo ti mo ti tene mo na ala kpe. Awali ni ayeke ok. Zo wa laa ayeke hon si zo wa laa ayeke ngba? Ayeke na ndö ti tënë so si limo ti mbi ti laso ahunzi. A-ita so gango ti ala laa, mbi hunda na ala ti tene ala kiri ala ma limo so na tongo nda ni. Mbi tene kota tënë daa mingi. Ayeke tënë ti kodro laa mbi tene. Objectif ni, a ti tene kodro ti e aduti nzoni, ti tene kodro ti e abaa nzoni. Aye so kue ake intérêt ti e, azo ti sese, ti atengo aye ti e. So ake ti ti e laa. Mais intérêt ti kodro adoit ti duti na dawa. Tongana e sara ngia pepe, ake ande ngangu. Ake ngangu ndali ti kodro ti e. Kodro ti e alondo ayo laa si e wara lo na ngoi so. Mama ndia ti kodro ti e ti ngoi so ake constitution so, ake nga azo ti ngoi so laa si alekere ni pepe. Azo so alekere ni alondo ayo. E doit ti bata ni o, ita. Tongana ala ma mbi nzoni, kozoni si e na ala e kangbi, ala tokua na mbi bolingo ti mbi so ake cœur so mbi ye ni mingi. Ala tokua ni na mbi. A ndö ti atanga ni, mbi tene na ala, mbi tene ala baa biri mbi sara limo. Ti chaque vendredi mbi sara ni directement na ndö ti YouTube. Fadeso chaque vendredi ayeke gi na ndö ti YouTube. Même ake gi deux, trois personnes na yanga ti Franzi kâ, ala gue kâ ala ma ni. Na ndö ti YouTube mo peut ti ngba na ndö ti télé ti mo tongana mo yeke connecté na YouTube. Même gi télé ti mo, mo pika la Kerembessitude, mo gue na ndö ni. Mo pika COVID-19, mo yeke baa limo ti biri so, débat. E wara mbeni professeur, mbeni docteur so lo yeke na Sénégal, na Poto, à cheval, lo intervenir, so ayeke Sénégalais. Ala yeke wara docteur tongana Vie de Dieu, lo kue lo intervenir. Docteur Bogor Mikasoa, lo kue lo intervenir. Débat ni ayeke intéressant. Agba ti atënë ayeke daa so ala yeke baa ni ayeke tambula na ndö ti YouTube, na ndö ti Facebook so ake a-fake news. Tant ti so e baa par exemple mbeni molenge ti kodro so lo londo lo sara limo atene, oui, ni baa, ni sara kua, ni yeke na ye so so, comment on appelle, na ndö ti, na urgence, ni baa comment azo vuko ayeke débrancher ala ti mu atere ti ala, ye ti tere ti ala, organe ti ala titene amu na azo. Aspécialiste, tant ti so infectiologue so, lo yeke spécialiste sénégalais so lo tene wataka. Apeut ti sara pepe. Tongana mo yeke na kobela ti sionge didi so ti fa atene nyama ti mo ni abuba, apeut ti mu ni ti mu na mbeni zo pepe. Ake wataka. Mais information so e kangbi ni mingi, e amolenge ti kodro, e kangbi ni. E tene ni na azo, c'est comme si ayeke nzoni ye. Et puis lo kue lo introduit, lo induire e na erreur, e kangbi ni. Ake wataka. Ala ma biri awandara, aspécialiste ti domaine ni, asara démonstration. Ala gue na ndö ti kerembesitude na YouTube, ala ke baa débat so. Ala baa aussi tant ti so atene ni e ma atene, oui, amasque ake infecté ni, et puis alo na Chine a infecté ni. Ala démontré par A plus B comment est-ce que évolution ti sionge didi apeut ti gue na ya ti masque pepe. C'est pour ça e tene na ala, fadeso ambeni adébat daa e sara ni na ndö ti YouTube. Même ake gi deux personnes, trois personnes e sara ni kâ. Ala ye ti ma tënë ti kodro, ala gue na pekoni. E sara ni na ndö ti Franzi, ala gue na pekoni kâ. Tongaso ala ma. E tongana ambeni agbungo li ake daa, e ke sara ni na ndö ti limo tant ti so ala ke baa, ou mardi, chaque mardi soir e sara limo ti e na sango na ndö ti kerembese so ake Facebook. Tanga ni e gue na ndö ti YouTube. Gi na Franzi titene dunia mobimba ama e, bendo ti gigi ama e. E mu merci mingi na a-ita na azo so kue asara anzoni aye na apporter so aga na ni, me e sara ange. Et puis mbi ti rappeler na a-ita so ake sara alimo ndali ti atënë ti vaccin so ake gue na Afrique so ake vene. Ake vene. Ala ke ni na kurugo. Aspécialiste so ake ni na kurugo, ake toka tënë ti vaccin. Ala sara nge na ye so kue e ke tene, parce que ala peut ti tene ala gue ngbi ala tourner li ti amolenge ti kodro. Tongana avaccin ni ake ga si ake avaccin ti ye so so rougeole azo ake ni awe so, kanda aga kirikiri awe. Il faut ala ke ni na kurugo. Baa ake tongaso si kodro ti e alingbi ti gue na dawa. A-ita ti mbi, mbi mu singila mingi na ala. Ala ngba nzoni. Ala tokua na mbi bolingo ti mbi so ake cœur. Mbi ye gi cœur ti mbi. Gi cœur. Et puis cœur aga. Gba ti cœur. Bolingo. Ye so mbi ye laa, mbi ye mbeni ye awe so pepe. Singila mingi na ala. Ala ngba nzoni. Za si Nzapa abata ala. Aduti ti mbi, mbi tene na ala, e ko kapa gi na ya ti alango so aga, tongana Nzapa ayeda. Limo so ala londo ti baa, tongana ala ti wara ni encore ti fani use, ala pika kerembesitude. D'ici 5 minutes ayeke na ndö ti kerembe, na ndö ti YouTube. Tongaso ala duti na dawa ti télé ti ala, na awali ti ala, na amolenge ti ala, ala ke baa ni, ala ke teka aroko ti ala, ala ke baa na ala ke ma atënë so e ke tene. Ye ni kue ake gi na ndö ti YouTube. Ala ngba nzoni. Za si Nzapa abata ala. Singila.